We ne, ka nyi kwagh u lu haan ken iyol? Ka nyi u nyôr haan ken iyol ne? U nyôr ken we lu er nyi? Tile mo m kaa yô. Brother u ana? Nyi kwagh jim u zan we iyol, Ngôdoo? Ka we u lu zan mo iyol ye, Mcivir. Nyi di kwagh ne? Yange or nyam lu ga, mbaapu lu zan iyol. Hegen or nyam ngu, kpa ka nyi kwagh mbaapu ve de ningir haan sha ikyon ga? Ngula kuma u yem mbaapu ye. Ga u ngu nyi? Shi u ngu ce guma. Ka ce guma i tenger ga, eren kwagh môm môm ga ye. Apu ya nahan kpa tseven. Tile mo m kaa. Eye! Mcivir wuam ve! Mcivir wuam ve! Mcivir wuam ve! Mcivir wuam ve! Aôndo wam a! Aôndo wam a! Ma ka nan yimam a! Mcivir wuam ve! Aôndo wam a! Aôndo wam a! Pase! Pase! Aôndo wam o! Mcivir wuam ve! Nôngo mough sha, nôngo mough sha. Mcivir wuam ve, m fatyô u moughon ga. Ka nyi kwagh, ka nyi kwagh i er nena, ka nyi kwagh iko yô mana? Ka nyi kwagh, ka nyi kwagh? Aye! Wuu, wuu! Ka Mcivir wuam. Mough sha, mough sha, mough sha, mough sha, mough sha. Mough sha, mough sha. Mough, mough. M fatyô u moughon ga. M fatyô u moughon ga. Kai, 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 kai! Yange er a moor kuma ga, nenge ashe ough ve. Ka Mcivir a er kwagh ne ye? Ne ye. Aôndo wam a! Mo m vande ôron je mer, mo m soo iwuhe ga. M soo iwuhe ga. Ka nyi i ne ve we u eren iwuhe nahan? Mcivir gba. M je Aôndo wam kar a ka tiôn a na kpa angbian yô. Aye! We, kwagh doon mo ga. Aôndo wam a! Man me er nena? M wa sha won kpoo. Mcivir, mo m soo iwuhe yen u kasev la ga. Iwuhe u lu eren la ka i nyi la? M venda kwagh u iwuhe we zan zan, la nenge kwagh u va er hen. Kwagh u me yem hen wan gbede je ne. Kwagh u u hembe fan kwagh u mar man kwagh u kasev mba u yan la. Tsô mi de hen a kwagh la, m soo u nengen a we hen ya ne ga, bee hen ya wam sha. Yem za me, ka mo m kaa yem za me. Kera, kwagh u la gandem gande je.